lei cha zy na pahno lei na nei a vaw lei kei cha. Chau pho hren ta ki cha lô na, chau pho hren ta lô na. Cha thei vaw vei na. Cha nô na cha chu, cha pô na cha chu, ma cha na cha chu, pastor na cha chu, to ki evangelist na cha chu ta. Cha khia vaw na ki cha. Nai zy pahno lei. Oh my God. Cha vaw cha ta. Na pahno lei vaw cha kei cha. Na pahno lei vaw cha kei cha. David a, nthima. Cha cha cha. Ka lei ka bo lei ta a khao vaw rai ka SAC a khao vaw, ka lei la to ta a ko kei vaw. SAC a ko kei vaw kha. CB zy, CB phu lei ta a ao vaw ta kei hra ei ta. Keima CC zy kei hra pa ta. Hu kha ta ta ama kei vaw kha. Keima ta ei lao na vaw kha a cha pai vaw a cha. Keima ta ei lao na vaw. Keima ta ei lao na vaw cha a cha pai vaw cha keima te. Lei cha na palôh a tlai lei kei cha. Hu kha ta ta cha re ma do kei cha Mara ama pahno ba ne, ama pahno lei ne. CB ta vaw ao lei ta CC zy ama pahno, ama do ko no ta a bu pa ta. CC chô lei ta a ao vaw. Zy lei. Nei kian ta, nei kian ta, nei kha to, nei kian, nei tho ta cha re. Ama kei hra vaw ta a lao a chi ne. Hi ho ta he lam phi lai kei cha. Ama cha re ama pahno lao ma ne. Hu kha ta ama ao kei hi ho ta ama te kei cha. Pati ni khei ne ta ma ta. Tu ta. A lao a chi chi ne. A lao a chi chi ba ne. Ta vaw kha a cha pai vaw cha. Kei a khan sa cha ei lao na vaw kha cha pai vaw cha. Cha lei cha. Keima, na si ta na kha ta la. Ana comment vaw na. Cha pahno kha ti ho. Hi chau pho no he. A ngu vaw. Oh my God. A ngu vaw ma cha vaw pahno na me ti. Ana comment vaw he. Cha cha cha, a cha pai na vaw ta ana comment zy a kai hra vei. Cha comment he ma khei chi. Cha cha pai ma khei chi. Na. Cha cha pai ma khei chi. Anai zy lei ta. Cha ton ta. Hi lei he ao vei ne. Pha kha ta ma na comment vei e. Mai ti te vei. Kha cha a cha pai na vaw kha. Cha cha pai kha. Keima a sona ra ta. A tu vaw cha pha kha ma ao vei. Keima ta, keima eima a sona ra pha kha ma ta tu pai vei. Hi, a sona di cha ra. Tu kha. A ngu no, vaw mai ma. Na mu kei cha mu lu la. Si zy na dei kei kei cha dei lu la, mu lu la. A mu vaw cha ama cha to. Na mu sa ro kha ta, na mu sa ro. A ki lei vaw ha. Ma ta a tlai lei vaw, na cha ro ro, na pahno ma. Na nei zy ma. A hao ta na comment la cha tam pi. A hao ma ta na comment la cha tam pi. Na nei a vaw lei kei cha, a tlai. Bi chi ta na cha no cha na tai ma ta, bi chi ta cha ta khei chi. Bi chi ta ma ta, a cha ta khei chi. Cha vaw cha ta. Hi lei he a sona za tu vaw cha vei. Keima ei no cha vei. Nei zy a pahno lei vaw. Keima eima do ma ro na vaw. Hu kha ta ta. Hu kha ta ta rai ma se khei na ta a ri vaw cha chu. A cha pai vaw cha. Kei feeling a cha pai vaw cha chu. Ei lao na vaw cha pai vaw cha chu. Nei zy pahno lei. Lei. He kha ri na khei chi ne. He kha ri na khei chi ne. A mu vaw. Lei cha ama cha pai ta lei cha lei ri ama khei vaw cha vei. Mara sai ta, Mara sai hi ta na. Mara sai ta re a dung pi hi. Mara sai ta khi sum pi hi. Ama ei chô khu na ei chô khu lei ta Mara ri chi tai. A cha mai ko ta a bi ri hi, zy pi ta na thi se ta, na pahno se ta kei cha. Chi phe he ri ma ri a ho. Atanoh liata, adona ama tao vei hi, keimo mi ri sai ta, keimo Mara ri sai ta ama tao kei cha. A hao tao ma ta Mara ama châna mia pahno vei. Bu mia khei kei mia bu hro vei. Mu chi mia khei kei mia mu chi thi hro vei. Hi adona ama tao liata, ana si ama dona liata, he kha tla tla zo pi la, ka le u le ve ra pu pi ta ama do ma ta. Ama ri mai ko he, a bu na ta, a mo ta, a ne ya te liata, bie ama ri o. He kha ri na khai chi na ta, atanoh liata, US am na au ma. US liata, mei ra puan ta, interview ama cha tao nai ho za, Mara ri ma bi na ri o. Ama a ne ya ta, mei ra ri na chi lai hro. Ve puan ta na au kei ta ve ri chi lai hro tai. Le puan na au kei ta le ri chi tai. Mara puan ta na au nei ta Mara ri chi tai. Atanoh liata, Mara puan ta keima a tao le, a tao khei la, bi ri khei hi la. Cha le cha, keima ta Mara ri thai si ta, le ri zo, ve ri zo, ka la ri zo, mei ngu ri zo. A chi kei cha, a cha cha, ri a za khi va. Mara ri a pasa si li va, Mara ri kha ma ta ri li va, ama cha o, a dai. Cha cha cha, Mara ri cha, ama chi na ra, a la pi au ta. Cha cha, ama chi li na ra va, a la au ra. Cha cha, ama pahno ra va. Cha cha, aha ta ana comment na vaw ta, ana comment vaw ta, a kai tlai vei na pachâ tu. Keima ta ka lei to ta SAC a ko ke va, lei cha ta chapaina ta. I lau na va. Si PDF Zoland ta, ko hra ta. Vaw ko khei ta, CCN ta, ko khei i ta. Che ama ko khei na va kha, i lau na va kha. Hi ho ta, ama ko khei cha, mu ka tan fi ke cha. A lau a chi chi ne, a lau a chi chi ne. Pati ma ta ni khei re na cha e. Hi hi ma ma khei chai va cha bo, CC zo, mu ka ta ta au hi, CB, CC te va au li ta, fa khei le ta, cha re ma do khei ke cha, a phe chi ne, hi hi ne, hi ho hi ne, ze pi ta ma khei chai va cha, a cha e. Te va, a cha pai va cha ki feeling. Le cha ta cha pai va cha, cha le cha ta, ki na si, na fi ta na ka va ta la ki mi a sai pi e. A su na di tu khala. Le cha na pasa si chi ne. Cha cha fa na ye na comment le, a na comment chu. Na fi ta na ka mi a, va ta la ki me cha sai me pi. A sai me, a sai pi ye. Cha cha cha, ka ve re ka na von ta, CBN ta, CC ma ka khei na le ta, a si ta a sai na ra. A si ta na ko cha pai ra na va. MDA thu fu no va thi ri ni va. CB va thi ri ni vi va. CBN ta va. Ki ma CC mu ka, a ma ka khei na ka ma a ri bo. Cha cha a ri va cha chu, a cha pai va cha chu. Cha cha cha, vo comment ta, a su na di to khala. A cha nau cha na tai ma ta. Moi, oh my God. A chi sun pi ta bi a ri khai che. A vo za, a ke, a vo za, a cha tu va za vo ti tai. Pastor ta vi na, khoti ta vi na, fatle ta vi na, ma cha ta vi na. A ha, a ha cha ta. Bi dei va, am ha va, bi a ma ri na le cha. A cha khe ma. Hi na palo a tlai li ke cha. O, ki cha palo tlai li ta, ri thi li ven ta. A na le li va ta. Hi kha ma ri ta ki cha pan he na. Na pan he ke ke cha, a pan he ka ve he tai. Hi ka te ma ri e. Hi ka te ma bi a ri e. Hi ka te ma cha cha pa ye ta ka. Ri he tai. Ki a no to tla na. Ve cha zo a palo a tlai li va a sai chi. A cha li ke cha a thai va le. A he i ki cha. Vo ri tai. An a ha zo na comment chu na. A ha zo na comment chu. Mary. Na ka, na comment chu a ri va cha ta a ha live i pa thli he. Le cha na palo a tlai li ke cha. Shut up. Cha a cha pai ve le ta na palo a tlai li ke cha. Stop. Na palo a tlai li ke a pal a tlai ve ka ve he tai. Na nei a va to ta comment na pi tai. A ha, chei zi an ta, chei zi an ta zo thai, khai mi cho e, a sai vi. Cha a cha pai na ta zo thai, khai mi cho e, chei zi, zi li, zi hre, zi ki, a sai vi. A sai vi ka ma. Na palo a tlai li ke cha, a tlai la. Au. Pastor to li, to hro, to ki. Cha a na tlai vi na. Bi ma ri na le ta, a sai tlai vi. A dei li va bi a ri ke cha. A dei li va ta bi a ri va cha ke cha. A tu tlo mo va bi va a pan hei li bi ri cha ke cha. O. Na nge thai te ve, a ri chi, a tu chi, a thi chi. Information na pi va a ma vi, a to. Ki cha a no to va na fa ka ma. Na ma ri va ka a ta hi, a ta ha hi. Vo pala li au mo nei la. Hi, hi, na comment va vo pala li au mo la. A mei la ta ke te ma am to ta. A hei ne. Ta tla vi a hei ne, a hei ne. Ki ma bi a ri va ta te ti an hi an ta, a hei an hi o, pan hei te, pan hei te ve. A ma li va ri am na, a ke feeling a kha sa tu ka cha, a cha pai ke, ki pa cha na ka cha, ki pa cha na va cha so, a cha pai ke cha. A pa cha na va kha, a kha sia se ka cha. Hi le hi ta, a su na ka cha. Oh my God. A su na ka cha pai va, a su na ka, a su khei na va, a su ra na ra va, a cha pai va, fuck ma au ve. Mary, vo mai te, na comment chi hi. Nam hau ma, na comment chi hi. A na comment va chi hi na mai te. Le cha, cha a cha pai na vo an ta. A cha, cha a cha pai na vo an ta. Hi le ta cha a cha pai na va ki. Ki cha vo chai ho. Ka le miau le ta SAC rai ka ching ra chau le ta a ko ke va SAC no he. CBN, CCN ta CC. Hmu kha ta ta ama du khei na va. I a lau liu o va cha thai vi e. Pati ma ta ni khei ri na a cha e. A palo a, i che na chi ne. Hi ho ta hmu kha ta ra. A cha re ama du khei e a ta va cha. Nama ki ma ta va au li ta SAC rei ke ma do khe vi hi. Ke ke chi zo cha se hi la ta va zo cha se. Hi le ta a do hi ma ta. CB cho le ta au va. CDF Zoland. A ta ha the nei kia nei khe to ta nei kia nei thi to ta. Cha re ma ke. SAC ma ke khai. Khe khe kha. A cha pai na ki a phi le i lo na va kha. A cha pai va cha. Kha kha i cha, a cha pai va cha. Le cha ta cha pai tla lo. Le cha ta a cha pai va cha. Cha cho le cha ta, mai te. Cha cho le cha ta a cha pai na vo ta. Na comment va chi he. A lo ma mai te. A sai ma? Hi le he a sai ma? Peter no kon ta, Peter no kon ta. A ma ri va a sai ma? Hi le he a cha cha pai na va le kha ta CB, MDF no thi ma, pastor thi ma, na nei zo thi ma, na ma zo cha thi ma, na vu zo thi ma, na so to no zo thi ma. A hau ma thi. A hau ma trai khai tu va au tla ve, thi khai zo tu va au tla ve. A ta va zo cha fo a ta nun ha va zo au tla ve. Ki ma i lau na va kha. Chi ra chu le ta ke, CB le ki mei le ta hmu kha ta ta. Cha re ma du khe ne i lau na va kha. A tu va cha. A cha pai va cha. Ki ma feeling kha, ki ma feeling kha a hau ma ta cha pai kha le na ta thi va au pa kha ma au tla ve. A hau a lai lai zo ta pastor zo a hau zo ta na ta thi ve. Na pan hai ra va? Cha le cha ta, cha le cha ta na comment ve hi chi hi mai te. I khe sai cha ve. A shu na di tu khan ta. Hi le cha cha pai na va a shu na zo. A shu na sai a tu va cha vi hi. Kha nam hau ti ma? Hi le a shu na ra cha cha pai va cha vi hi. Merry, na pan hai ra va? A shu na ra sai ta a tu va cha vi. Nam hau ma? Na comment chi na vo mai shu va ta. Cha va cha ta. Le cha na pan hai li a cha khe cha. Na ne ya na le li khe cha. Sa la che mo hai a ho li te bi rim na. Ma ra re te bi a ri na le ta a ri va chau le ta. A tho pi chau le ta, bi a ri va chau le ta, a dei li va cha khe cha, na cha fu na cha. Hi le cha na ri va ma ve. An te che khe cha, a hu a cha ma. A to. A ri va chau le ta. A hau ma cha chi tla vi na. Rai ke zo chi a hau ma a chi va pa khe te ma au tla vi chi. A ri va chau le ta, a ri va chau le ta. A pa ke cha, a pa ne to, ke cha, a no tor ma na, pa ke, fa ke ma no tor ma na. A pa na le cha pa. Cha hi le te Merry no vo comment na to kha. A vo ri khe va cha. Nei zi pan hai li. A mu va ta, a mu ke cha, a mu na to ho ka ta au se. A hau ma u se ta ra khe va. Bi ri i ta a ma ri va le ta a ma na le ke cha the za le si hi. Am pa lo a tlai ke the za le si hi. Am pa lo a tlai li ke cha comment zo pi ra thai ho vi. Cha va cha ta. Am pa lo a tlai si va, am pan hai si va cha ke cha. O, si hi dai ma thu sa chi e. Ve cha ta cha pai ta, le cha ta cha pai ta. A pa lo da tlai vi e. A pa lo a tlai li va ti na pa li va ti ta kha ta ve. A ta nei le ta, ka le to ta rei ka ko ke na le ta, cha cha pai na ki i lau na va. CB le ta, CC le ta hmu ka ta ke i ta, cha cha a ma ke na va le ta i lau na va. Pa ti ma ni khe re na cha e. A lau a chi nga sa ne. I che na chi ne. Hi hi na ze pi ma khe chai va cha e ta le ta. Le cha ta cha a cha pai ve le ta. Na vo comment tu va, Merry. A mei mo. Ka comment chau fo. Ka comment va pi chau fo. Ki cha chau fo hren ta lo te ra va na. Cha thai va hra va na. A nei cha li na mau ke cha. A cha phau thu lo ma yo. A hi ha chi ta, a hi ha chi. Na pan hei li vo ta. Cha a cha pai va chau le cha ta. Cha a cha pai va chau le ta. A Peter no ko zo cha, a cha pai va na. CB zo thi vi na, pastor a thi vi na, a hau ma thi va ve. I lau na va kha khan sa che ka cha pai va cha. Che le cha ta, na si ta na ka va ta ma. A nge va. A zau no. Che le cha ta. Vo comment ve hi cha ta. A shu na di tu kha. A shu na di tu kho. A shu na re ta cha a cha pai va cha ve. Hi tlu na hi ta hi chau fo no a mu sa. Na a chi na. Hi a bi ri hi. Na sai chau. Na ru tai ta, na ru tai ta. A zo hla chau ta hi video hi au a mai mo. Na thi ku ta, na ru zo a li ku ta hi video hi au. A si na pa ha chi chi na, a si na pa ha chi chi. Na comment mai ko ka chau pho mai ko tam hau ta, cham hau ta hi chau pho no a ngu va, a cha pai mo ta comment ta ka hi chau pho no cha chau pho li tam chari khul, am chari ve hi o. Hi chau pho no he, na thai li na va ka am cha pan he khai ba hi o. Hi chau pho naw Le reih zaw thai vei ma ma hi ama cha ta ve hi. Na na ya su ve hi. Cha va cha, Le reih ama reih na dai ti aw ta, Mara reih ama reih na dai ti aw ta. Cha le cha ta. Ama a ne ya ta le ta hi cha za pi ama thia haw. Ve u le Le u le ama thia haw ta na ta reih ama chi saw. Hekha reih na khai chi nai, Le reih na khai chi nai. Ta haw va kha lung lo ki me ki me ta. An hai tlai ta. An hai tlai ta. A ta ra va chau pho cha a hau ma aw tla pi chi. Ata a hau ma ta thi ra ta aw tla pi. Ve reih ke zaw lu, Ve chau pho u lu na aw ne ta Mara reih va chi lai te. A ngu va ma cha to. Ve chau pho na aw ke cha Ve reih va chi tai. Le chau pho na aw ke cha Le reih ka va chi tai. Mara mai, ki mai Mara mai hi, ki pa khe ama hau na da, ama hau chi zaw cha thi. Ki mai Mara mai hi, Le reih zaw thai pi tu va cha ve, ama thai sa hra le, ama thai sa hra le. Ana ta, phei la aw naw zaw chu. Sai he ra ma tlau ke cha. Mizo reih te zaw thai ba hra ho. Mara reih sai dai vei. Master, ki mai Mara mai hi, mai pho to zaw ama hni thi li na mai hi. Mai pho to zaw hlu pi ama hni saw, an hni zaw na ma an hni li zaw maw. Mara reih sai dam pa sa stu la ma ta. Mara, a sai hlu zaw se thi ma pi. Hi aw na le aw thi pi, mai pho to zaw hi, mai pho to an hni thi lan pi. Ata nai le ta, a law a chi chi ma ve, ki pahnei thi a hrin na ma zai saw. Ata nai le ta, aw mi po zaw ki va mai la, Zophei reih zaw thai, Hekha reih zaw thai, Ve reih zaw thai, Norway reih zaw thai. Mai pho to an hni lai, mai pho zaw an hni lai khai. Ata nai ki ma zaw cha he Le reih zaw, Zophei reih zaw, Mara reih zaw, Ahrai reih zaw, Saitha reih zaw, Lotu reih zaw, ama ta le, a mai pho ama hni lai khai. Kha le hma ta ma aw lai chi. Cha va cha ta, reih ama thai li va cha ke ta a zo hi. A thai va ka respect pi hi. Theza pi hi. A mai hma ta ma reih ama thai li hi. Ki mai zaw ta, ama reih ama thai ki a lau khi ka la hi. A hau pho ma chau ta. Mara mai ma chau ta. Ki ma zaw, na ma paw, na ma naw zaw. Mara reih na thai kha, ei cha lau khi chi. A zo tai. Phe la ki na bu tu na cha thi. Na ma paw, Mizo reih, mo reih na thai ka, ei cha lau khi chi. A zo tai. Phe la na bu tu na cha thi ra kaw. Na ma paw Ve reih na thai ke ta ki na bu thi na cha kaw a zo tai. Thai a zo tai. Ki ma paw reih ke a thai hi ta na lau khi tai. Theza na pi tai. Phe la cha bu tu cha thi hra. Cha va cha ta, personality ta chau pho a hau ma ta a ta ra cha ve. Personality ta a hau ma ta thi ra cha ve. A ta ra cha ve. Ki me film he ma tu kha, a hau ma ta a ta ra cha ve. Hi he a cha ta li va cha ki cha, hme la na ma tlai cha ta. He kha tha ta, po cha ama cha pai ti, Ve po cha cha pai ti ta, na khai ti na pahnei li ta, comment na pi lai ra cha, khai na. Hi taw ta bi reih ve na ta, cha cha pai vei le cha sa bi a reih ve le cha sa, hi haw ta na comment ve chi ke cha, na cha na tai. Cha pa thli khe, cha pa thli tho. A cha ai khe na cha. Ei chau khu le ta a vaw ta aw ta na vaw na photo ka pa ta ta ka phe tai. Aw tai. Mi ta su na cha va ta pa ta ta aw tai. Na photo zaw na vaw zaw ka pa ta mai ka tai. Merry. Cha nau cha cha ta, cha nau cha cha ta. Ei chau khu baw hna nau na cha kaw. Hi haw ta na ta va a cha ke cha, na ei chau khu baw hna a pa pai tu na cha tla maw. Na ei chau khu baw hna a pa pai tu na cha tla maw. Merry. Na ma Facebook le ma ta, na ma thla to nga li chi, po pi te te vaw to chi. Cha haw cha, kha cha a sai vei, a reih khei va. Cha va cha, ana khau me chau le chi kha ta, a reih khei cha cha cha. Baw hna a aw tai. Baw hna kha a aw lai tai. Ei chau khu le ta. Nau a cha va cha. Ei chau khu baw hna na cha kaw. Na vu cha ta baw hna na cha kaw. Na photo cha ta baw hna na cha kaw. Na mo to na mo ka baw hna a pa pai kha. Na pahnei li va cha ke cha thlei te. Na pahnei, na va pahnei va hma ta. A tu a phe ma phe li ma ta. A sim pi va pa cha thun du ta. Kha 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 Mara reih ta vaw reih va cha. Le reih ta reih ke cha. Kha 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 vaw mei lai khai a ta. Vaw mei lai khai a ta. Na nei a zaw chi o. Chama ta, Le reih ta reih khao na hih to, pachapa vaw rho. Mara reih ta vaw reih hih ta dai se. He la tu a ra rai. Na khai kei cha wa nei na pi ta, a cha pi. Khao me na pi chô lei si ta. Ki pa su ne cha cha pai chô lei ta. Na khai kei a sai no la, a sai no cham cha pai va, va comment. A sai no bia ma reih va, va comment. Ki cha cha sai va na. Ki a cha pai va lei ta, bia a reih va lei ta comment na pi chi he, a ra rai. Hih to cha, a bu kei, vei reih zaw reih a pi, lei reih zaw reih a pi, a cha to. Hih to ta na comment va, na vaw ra rai vei lei kei cha. Na pahnai lei ta no kei cha, pahlie te la ma. A ha cha, na cha no cha na vaw tai te ma ta na. A hu lim pi ta, pa la pu fa tu, a si ha tu ta, a cha ta khai si. Ai kha cha ta, a i nei ne to cha. Lei reih le, vei reih le, le reih an ta. A bu kei cha, reih a ma thai va chu li ta reih an na ta. Cha lei cha ta, na nei a zy. A ra rai. A hao ma ta, chao pho zaw khao ta, pa, va comment cha khao kha, na na lei lei kei cha, na palôh a tlai lei kei cha. Va comment cha khao, na pachâ na ta, chao pho pa kha na hu pi kei ta. Si cha, a cha pai si hi o, ki me mia te si hi o, ki na te si hi o, ta pachâ na ta, comment vei pi cha khao kha. Na mei zaw cha ta vei na, MDF no zaw cha thi vei na, a cha cha pai vei chô lei, MDF pha kha ma thi va o vei. Pa pu pa ta pa kha i hu na va ao tla vei. A Facebook lei cha cha pai kha, vaw mei la, vaw reih la, vaw mei te vei. A na khao lei cha cha pai thai vaw ta lei cha reih thai va kha, na Mara me na ma ao kei cha, cha cha pai kha za reih la, comment kha za mei ti te vei. A sai na va fa kha ma ao vei. Cha va sa ta, chao pho na, pa sa na cham cha pai va lei ta, na na lei lei kei cha, va thlai. Na reih kei kei reih, na reih kei lei kei va da. Na mei kei kei mei, na mei kei lei kei va fi fai. A comment o na ta ma ta, pha te ta pachâ te te comment. Na na lei lei kei cha, a na lei kha, a palôh a tlai kha. Na palôh a tlai lei kei cha, a palôh a tlai no kha, cha reih thai no kha, hi kha ta ma te ya. A palôh tlai hla ma hi na vaw pa lei ti la ta la, cha pa lei va lai se. Ki ma po zaw, ki ma zaw. Vei cha a palôh a tlai lei pa hlim pi o, cha ro ro ta, a palôh a tlai lei kei cha, a thai va he in ta. Cha ta comment pi lai si re. Cha va cha ta, a ra rai, a hao na ma cha zaw, pastor na ma cha kha zei re, a she zaw na ma cha ta. A chau kha a ma cha zaw ta. Chei zei a ma cha ta, zaw tha a ma cha ta. Thong chiu a ma cha ta. Khai mi chiu a ma cha, a ha a ma cha ta. Kia vei na. Hi cha. A dei va tu cha la, a dei va la ta phi hi. A ho li ta chao pho comment pi cha khao kha su. A ma bi ri tu kha, a ma phu li to tu kha, mei hi la. A mei hi la. A ma bi ri tu kha chan ta ngi thli thia zo hi la, kha ma ri khei, kha ma tu khei, kha ma pan a tha ti au to ta chan ta ngi thli la. Cha ma ngi thli le ta, cha a vaw ri chu le ta, o hi hi cha, na pa hi, hi ta cha vi nam ta ke cha. Na vaw chei, na vaw kho, cha nu ke cha, ama u to cha pa nge si thli ya na ta, ama ha thli to cha pa pi ya na ta, cha pa mei si ya na ta, cha le cha ta. Te te tu than hi lo mo ki ma cha. Ama u to nam phu to cha se cha, cha pa nge si su chao yo. Republic te pa la a phe li va a hlum pi, phe ya va kha, a pa ke ta ri kha. Sa la che ma cha a dei li va ri va na, ama ha ta ri yo. Ki a khei na va, do thai ji a to na va chau le ta, ki mo ta, a palôh au na ta cha cha pa na le ta, a hau ma ta sai thi vi chi. Chau phone, a cha, pa khe a thi va cha ke cha, a thi po ta nan te so. A thi li va hau ma sai tla vi. Na me am cha thi li va ki a sai tla vi na. Na me na ma ko le hau ma cha sai tla vi na. Cha bu cha kha thi ro vi na, cha ka koi thi ro vi na. Cha va sa, a ra rai, a ra rai mo te kha, Merry, na ra rai kha, vo ri khe va cha, me la ko ta ku kha, ei cheu khu cha ta, bau na no na cha. Na vo cha ta, na vo zo na photo a cha bau cha chi va, a ma cha. Cha va sa, bau na kha a sau la, bau na kha a ho mo. Ei cheu khu le ta, mi ta su a va, na cha ke cha. Na family cha ta, bau na a ho tu va. No phe chai va va cha mo.